بسم الله الرحمن الرحيم. ومما يستحيل في حقه تعالى 20 صفة، وهي أضداد ال20 الأولى. Гьали Аллагьу Таалагъа борч сыпатланы биз охуп битдик, 20 сыпатны. Булай гьакъыкъатда 20 да тюгюл, 13 эди о. 13 десек де ярай. Гьали буса Аллагьу Таалагъа болма болмайгъан, Аллагьгъа бакъгъан якъда шо зат болуп болмайгъан затлар, шоларда 20 сыпат бар. О да шу борч болгъан сыпатланы къаршысындагъы сыпатлар Аллагьу Таалагъа мустагьил. Бир вопрос ярай, гетген дарсдан. Мен англагъан тюзмю муну? Айт гьали. Мен мунда булай англадым. Къираат махлукъ. Макъру гъайру махлукъ. Китабат махлукъ. Мактуб гъайру махлукъ. Гьали онда бар чы, къираат бар. Онда Къуран охуйбуз биз, китабат бар. Шо бар да, къираат болсун, китабат болсун. Язылгъан затда, гьали охуйгъанда авзунгдан чыгъа чы, гьали бисмиллагьир, шо гьарплар, тавуш, шолар бар да махлукъ. Махлукъ. Ва амма онда айтыла, гъайру махлукъ ерине. Мактуб, макъру. Оьзю мактуб, макъру гъайру махлукъ. Къара, охулгъан зат махлукъ. Оьзю, сен охуй турасан чы. Оьзю охулгъан зат Аллагьны каламы, гъайру махлукъ. Шуну... Гьали зат болду юрекге мени. Язылгъан затда, сен охуйгъан затда... Махлукъ. Шондан таба махлукъ шолар. Гьа. Шондан шолар сагъа бир маънаны етишдире. Маъна. Шо охумакъда, гьарпда, тавушда бар да махлукъ. Шо сагъа етишеген маъна бар чы. Шо маъна гъайру махлукъ. Гъайру махлукъ. Шогъар айта الكلام النفسي дейди. Шо Аллагьу Таалагъа وهي أضداد ال20 الأولى، وهي. Гьали Аллагьу Таалагъа мустагьил затлар. العدم. Гьали алда борч сыпатланы къаршысындагъы сыпатлар дагъы. العدم, бу вужуд, биринчи сыпатны айтдыкъ чы биз, Аллагь болмакъ. Шуну къаршысындагъы болуп болмайгъан зат Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда العدم, болмай къалмакъ. Гьали шу дюньяда болуп, шу дюньяда бизде болуп, Аллагьу Таала болмай болуп болагъан зат тюгюл. Шу бир. والحدوث. Бу гьудус буса къидамны къаршысындагъы зат. Къидам — алды ёкълукъ. Гьудус — алды барлыкъ болуп къала. Шо Аллагьу Таала болуп болмай. Ай, бир заман болмай, сонг болуп болагъан зат тюгюл. Аллагьу Таала къадимун, алды ёкъ. Сонг وطرو العدم. Бу буса бакъаны заты. Гьали биз айтдыкъ, Аллагьу Таала даим къала. Арты ёкъ дедик. А طرو العدم. Бир Аллагьу Тааланы уьстюне болмайгъанлыкъ гелмей болмай. Гелип болмай. Ай, Аллагьу Таала битип, тайып болмай. Шо طرو العدم шо маъна. Сонг والمماثلة للحوادث, Аллагьу Таала оьзю яратгъан затлагъа ошамакъ, бу да болуп болмай. Бу къаршысына, онда айтдыкъ чы биз, المخالفة للحوادث. Аллагьу Таала оьзю яратгъан затгъа ошамай. Мумасала мустагьил. Мумасала мустагьил. Мумасала нечик бола? بأن يكون جرما. Мисал учун, Аллагьу Таала жирм болуп болмай. Булай къаркъара, тело десек, орусча бираз енгил, тело. Шо да болуп болмай. Ай, тело деген недир? أي تأخذ ذاته العلية قدرا من الفراغ. Аллагьу Тааланы заты, сущности бир ерни алып болмай. Неге тюгюл, любой тело, муна гьали шу ручка, шу жирм деп айтыла шугъар. Шу гьавада бир ер ала. Гьали шу токътагъан ерде муна шу бар. Гьали, мисал учун, мени китабым ёкъ шонда. Шу оьзюню ерин алгъан шу. Бу якъгъа зат этсенг, шу якъдан ер ала. Бу якъгъа этсенг, къайда тайдырсанг да, къайда ташласанг да шуну, оьзюню заты болмагъа тарыкъ. Алагъан ери болмагъа тарыкъ. Шо любой жирм, любой тело шолай пространствону занимать эте. Шо яратылынгъан зат любой шолай. Шо затгъа Аллагьу Таала къыйышмай. Ай, Аллагьу Таала шолай зат ёкъ. Аллагьу Таала я шолай тело тюгюл, я ерден, пространстводан ер алмай Аллагьу Таала. Шо жирм де тюгюл. Сонг, أي تأخذ ذاته العلية قدرا من، أو يكون عرضا يقوم بالجرم. Ва Аллагьу Таала арад да тюгюл, оьзю шо телода болагъан. Арад, къумукъча айтсакъ, явление. Орусча явление бола, къумукъча билмеймен. Явлениеге мисал, муна гьана, шу гьали тело дедик дагъы шу биз ручка. Гьали шу ручка сарин. Сарин не? Сари, тюсю сари шуну. Шу тюсю шуну арад, явление. Гьали шу, ону нечик англайбыз? Явлениени, телону нечик айырабыз? Тело оьз башына болуп бола. Гьали шу сари тюсню шундан тайдырсакъ да, ручка бар кюйюнде къала. А бу буса зат, шу сари тюс, бир затда гёрюнмесе, булай оьз башына болуп болмай. Неге тюгюл, сариликни биз нечик билебиз? Бир затгъа къарап, я шу зат сари дейбиз. Жирму тарыкъ. Гьа, жирму тарыкъ. Гьар заман затгъа, явлениеге дайым гёрюнмек учун дайым тело тарыкъ. А булай телосыз болуп, сарилик булай гьавада, гьавагъа чыгъып къалса да, шо, значит, затны алгъан. Гёремисек шону биз? Бир затны уьстюнде шо. Аллагьу Таала я жирму тюгюл, я арад тюгюл, я тело тюгюл, я явление тюгюл. أو يكون عرضا يقوم بالجرم. يقوم بالجرم, шо явление гьар заман телода бола дагъы. Сонг буса, أو يكون في جهة للجرم. Дагъы да Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда болуп болмайгъан зат, телодан бир якъда болмагъа. Аллагьу Таала, гьали мисал учун, бир яратылынгъан затны ягъасында, уьстюнде, тюбюнде, ол янында, сол янында болуп болмай. Гьали мисал учун айтаман, Аллагьу Таала аршны яратгъан. Арш бар зат. Аллагь яратгъан. Гьали Аллагьу Таала шону тюбюнде, уьстюнде, ол янында, сол янында болуп болмай. Неге болмай? Неге тюгюл, шолай болса, шо телоны ягъасы, ол янында, сол янында болуп болагъан зат, только шо да шо кепде зат болмагъа тарыкъ. Жирму болмагъа тарыкъ. Олай жирму болса, шу тело болса, о затгъа, оьзю яратгъан затгъа ошар эди, Аллагьу Таала оьзю яратгъан затгъа ошап болмай. أو يكون في جهة للجرم، أو له هو جهة. Яда Аллагьу Тааланы жигьасы бар. Аллагьу Тааланы ол яны бар, сол яны бар, уьстю, тюбю бар. Шо да болуп болмай Аллагьу Таалагъа. Неге тюгюл, любой зат, уьстю бар, тюбю, ол яны, сол яны бар, опять-таки зат болмагъа тарыкъ. Жирму болма тарыкъ, тело болма тарыкъ. Оьзю бар жигьат я. Оьзю гьува жигьа да болмай. Оьзю де бир затны ягъасында, жигьасында болуп болмай. Оьзюню де ол яны ёкъ, сол яны ёкъ, уьстю ёкъ, тюбю ёкъ. Неге тюгюл, олай болса, муна бираз алда айтдыкъ, Аллагьу Таала оьзю де жирму болуп къалар эди. Ав, яда буса дагъы да Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда болуп болмайгъан зат, يتقيد بمكان أو زمان. Аллагьу Таала дазуланмай я ер булан, я заман булан. Ай, не, къайтара шо алдагъы маъна. Аллагьу Таала бир ерде болса, ерде болгъан сонг о бир ерни зат этмеге тарыкъ, пространствону занимать этмеге тарыкъ. Нужда уже. Гьа, тело болуп къала о. Тело болуп болмай Аллагьу Таала. Тело нечик болуп болмай? Неге тюгюл, тело деген затны Аллагь яратгъан. Аллагь оьзю тело болса, оьзю яратгъан затгъа ошай, оьзю яратгъан затгъа Аллагьу Таала ошап болмай. О саялы Аллагьу Тааланы ери ёкъ. Гьали булай сорав чыгъа, гьали сразу. Булай биз гьали бир затны ери ёкъ деген затны гьакъыл булан алып болмайбыз. Огъар бир гетген бириси дарсларда мен жавап бердим. Инанмакъ учун гьакъыл булан алмакъ шарт тюгюл. Биз кёп зат бар булай инанагъаныбыз. Огъар бир мисал гелтирдим. Эсигизде бармы мисал? Инанабыз, оьзюбюз англамайбыз. Ругь адамны. Барыбыз да билебиз, адамны ичинде ругь бар. Гьали шу биз тербенегенибизде, сёйлейгенибизде, айланагъаныбызда, янгыз шу эт булан, сюеклер булан тюгюл. Шунда бир Аллагьу Таала салгъан бир ичибизде ругь бар. Шо болмаса, бу сюек, эт нетсин? Шону биз нечик экенни гьакъылыбыз алмай, шону билмейбиз. Амма нечакъы да бек инанып турабыз чы. Шо да Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда шо. Гьакъыл, гьакъыл, гьакъылгъа гелмей мисал. كان لا مكان له деп. Шолай бир алим дей, шу затгъа шу. كان الله ولا مكان، وهو الآن على ما كان عليه قبل خلق المكان والزمان. Аллагьу Таала бар эди, ер ёкъ эди. Гьали Аллагьу Таала ерни яратды, шо яратгъынча нечик эди Аллагьу Таала? Бир де алышынмагъан бир кюйде. Ав аз-заман, шо кепде заман да юрюмей Аллагьу Таалагъа. Опять-таки заманны Аллагьу Таала яратгъан. Булай гьакъылман ойлашма къараса, къайтара адам замандан чыгъып болмай. Бир затны сен бар деп, шону тахайюл этсенг, представить этсенг, шогъар заман юрюмей деген затны гьакъыл алмай. Амма Аллагьу Таалагъа шо кепде. Аллагьу Таалагъа заман юрюй бола болгъан буса, Аллагьу Таала яратгъан затгъа ошар эди, о ошап болмай, о саялы бу да мустагьил. أو تتصف ذاته العلية بالحوادث. Яда Аллагьу Тааланы сущности, заты сыпатланмагъа болмай бил гьавадиси, яратылынгъан затлагъа. Гьавадис деген зат шо Аллагь яратгъан. Мисал учун, тербенмакъ, токътамакъ. Шо яратылынгъан затда болагъан зат. Адам Аллагьу Таала яратгъан зат, я тербене, я токътагъан. Гьали бар зат, дюньяда бар зат шолай. Дагъы уьчюнчю зат ёкъ. Гьали булай ойлашып къарасакъ, адам болсун, дюньяда булай агъач болсун, не гелди, темир, не зат буса да, я токътагъан, я тербене, дагъы кюю ёкъ. Шо затлар Аллагьу Таалагъа байлавлу тюгюл. Неге тюгюл, Аллагь яратгъан зат, Аллагьу Таала яратгъан зат, Аллагьу Таалагъа зат болмай. أو يتصف بالصغر أو الكبر. Яда Аллагьу Тааланы сыпатлап болмайбыз биз уллу деп, яда гиччи деп. Неге болмайбыз? Неге тюгюл уллу-гиччилик не затгъа относиться этеген затдыр? Опять-таки телогъа. Телолар бола уллу да, гиччи де. Аллагьу Таала о затдан таза. أو يتصف بالأغراض في الأفعال أو الأحكام. Яда Аллагьу Тааланы биз сыпатлап болмайбыз, Аллагьу Тааланы бир гъарады бар деп этеген ишинде, яда чыгъартагъан гьукмусунда. Гъарад деген зат, булай, орусча айтсакъ, цель деп бола. Мурат, къумукъча мурат бола дагъы. Огъар булай гиччи мисал булан англашдырма къарайым. Гьали мисал учун, гьали къайсыбызгъа да сорасакъ, мисал учун Абдулвагьапгъа сорап къояйым. Аллагьу Таала юрекни неге яратгъан, Абдулвагьап? Адамгъа Аллагьу Таала юрек яратгъан чы. Къанны ишлетсин деп. Къан ишлемесе, адамны къаркъарасындан къан айланмаса, адам яшап болмай. Булай сорав, сразу экинчи сорав. Аллагьу Таала юрекни яратмай, ону зат этип болмай эдими? Болады. Неге яратгъан олай буса? Болады буса. Себеплерден саналса. Гьали Аллагьу Таала яратгъан себеплени бир мурат учун, етишмек учун тюгюл. Гьали шу мисал булан англашдырайым. Аллагьу Таала юрекни яратмагъан, шондан таба шо къанны айландырагъан шо муратгъа етишейим деп. Нужда. Шогъар гьажатлы тюгюл Аллагьу Таала. Гьали олай болса, турадан-тура шогъар гючю чатмайгъан йимик англашылып къалма бола. Гьали олай болгъан сонг, юрекни неге ярата? Олай буса, турадан къанны айландырып бола болгъан эди буса Аллагьу Таала, юрекни яратма гьажат, неге яратгъан дагъы? Олай болгъан сонг, юрекни яратгъан буса, шондан таба шо мурадына етише деп, шолай айтылынмай Аллагьу Таалагъа. Бир затгъа Аллагьу Тааланы алдын алагъан зат ёкъ. Не мурадына да Аллагьу Таала оьзю турадан-тура Аллагь сюйген затны этип бола. Амма бу гёрюнюшде бизге о бир олай гёрюнюп къала. Мисал учун, юрекни яратгъан къанны зат этмек учун, къанны яратгъан оьзюню бир башгъа пайдасы учун, янгурну тюшюре Аллагьу Таала ашамлыкъны чыгъармакъ учун. Гьали ондан англашылмай, ону тюшюрмесе, бу ашамлыкъны чыгъарып болмай деп Аллагьу Таала. Шондан таба шогъар етишмей Аллагьу Таала. Ону биз этебиз, олай затны. Гьали мисал учун, магъа сувукъ болса, мен уьстюме опуракъ гиемен, неге тюгюл иссиликге етишме сюемен мен. Шолай этмесем, мен дагъы кюйде шогъар етишип болмайман. О адамланы заты. Шо кепде, мисал учун, исси болса, мен гьали къаркъарама сувукъ болсун учун не этемен? Уьстюме гийген затымны чечемен. Шону чечип, шондан таба етишемен мурадыма. Шону этмесем, дагъы кюйде болмайман чы. Шо зат Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда ёкъ. Амма мунда сорав къала. Ёкъ буса, гёрюнюп тура чы шолай себеп, бир себеп, бир себепни уьстюнде. Шону нечик англайыкъ десе, шону шулай токъташсакъ болуп къала бизге. Шо Аллагьу Таала шону шолай этмеги мурадына етишмек учун тюгюл. Аллагьу Таала шолай себепни себепден, шолай бир затны бир затгъа байлап, адам шогъар къарап, дарс алсын, гьикмат алсын учун. Битди. Шону оьз башына болагъан зат тюгюл экенни адамлар англасын учун деп шолай этилинген. Ажизлигинден тюгюл, турадан-тура Аллагьу Таала сюеген затын этип бола. Къысгъача айтгъанда, бираз англама къыйын ери дюр буса да ярай, шулай эсиме геле, иншаллагь, англашыла деп. Этеген ишлерде гьукму, гьукмуларында шу гьарам, гьалал, шону Аллагьу Таала гьукму этемсе, бир зат гьарам, гьалал деп, шондан таба бир муратгъа етишмек учун тюгюл. Цель салып, гьали шуну этмесем, дагъы тюгюл эсе, шогъар мен етишип болмайман деген зат тюгюл. Оьзлени гьар бир ишини Аллагьу Тааланы гьикматы бар. Булай гьикматын бирлерин биз англайбыз, бирлерин биз англамайбыз, англамагъанларына таслим этип къоябыз. Англашылдымы шу ери? أو يتصف بالأغراض في الأفعال أو الأحكام. Яда англашылмадымы? Абдулвагьап, англадынгмы? Англадым, энди бу бек терен зат да. Бетче гирип къалмай. Гьазир гирмей дейбиз. В любом случае, Аллагь оьзю саялы тюгюл. О махлукъгъа ошап къалажакъ. Аллагь гъайру махлукъ, о саялы любой атрибут, любой иш нуждается кто? Махлукъ. Халикъ не нуждается в этом. Гьали дагъы да бир гиччи нечик де бир зат этип къояйыкъ шу затны, бир мисал булан дагъы да. Гьали мисал, булай зат эсиме гелди. Гьали мисал учун, мен жумагюн бир затны гьакъында насигьат этме сюемен. Шону этмек учун магъа, гьали мен турадан-тура барып шону жумагюн этип болмайман. Шо мурадыма етишмек учун мен не этемен? Китаплар охуйман, бир затлагъа тынглап, ойлашаман, бир затланы сорайман, ахтараман. Шо бары да ишни не учун этемен мен? Бир мурадыма етишмек учун. Шо ишлени мен, алдагъы ишлени этмесем, шо мурадыма етишип болмайман. Шу адамгъа байлавлу зат шо. Дагъы шогъар кёп мисаллар гелтирип бола. Гьали, мисал, Аллагьу Таала этген ишлер бар чы. Гьали шу юрекни мисал гелтирдим мен. Дагъы кёп мисал гелтирип бола. Янгур явдурмагъа Аллагьу Тааланы янгурдан таба зат чыгъа. Шоланы Аллагьу Таала эте шону. Амма шо мени йимик Аллагьу Таала шоланы этмесе, мурадына етишип болмай тюгюл. Аллагьны гъаразы ёкъ, цели ёкъ, бир затдан бир затгъа етишмеге. Аллагьу Таала любой затны турадан, къудраты Аллагьу Тааланы, ирадаты мутлакъа. Турадан етише Аллагьу Таала. Шолай зат Аллагьу Таалагъа тарыкъ тюгюл. Амма тек Аллагьу Таала не иш этип къойса да, гьар ишинде Аллагьу Тааланы гьикмат бар. Англашыла чы? Гьали шо Къуранда кун фаякун деген зат бар. Бар. Ясинде де бар, о айтагъанда. Гьатта шо китапда магъа ёлукъду, о нечик теренге де муаллим. Кун фаякунгъа гъунна этмегиз. Гьали гъунна герек чи о. Тажвид уьйренген адам кун фаякун деп. Гъунна этмегиз дей. Аллагьны гьажаты ёкъ якунгъа дей. Агьа. Гьали тавгьидден шу. Кун фаякун, гъунна этме дей. Гьали ону бир терен гирип, гъунна этмесенг, бирев къоймажакъ сени. Неге гъунна этмединг? А, гъунна этме дей. Кун отдельно, пауза, о сакта бола чы. Агьа. Нечик айта? يا ويلنا من من مرقدنا هذا деп айта бизде. مرقدنا. Сакта. Кун, гъунна этме дей, фаякун. Неге гъунна этсенг, кунгъа, фаякунгъа да, шо кунгъа таманлыкъ эте. Шо болмаса да бола, бола. Шо ерни ахтаргъан, шо. Шо ерни оху. Гьатта кунна зат тюгюл. Гьа, тюгюл. Кунна гьажат. Шо махраж, гъунна этмегиз. Шо гъунна этмегенде ошибка тюгюл. Сонг, وكذا يستحيل عليه تعالى, дагъы да Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда мустагьил болуп болмайдыр. ألا يكون قائما بنفسه, Аллагьу Тааланы барлыгъы, болмагъы оьз башына болмай, башгъа кюйде болуп болмай. بأن يكون صفة يقوم بمحل. Мисал учун, Аллагьу Таала гёрюнмек учун, билинмек учун бир, барып бир затда, бир ерде яда бир телода гёрюнмек учун шолай зат тюгюл. Опять-таки, шо бираз явление булан зат этсек, шо англашыла шо. Агьа. أو يحتاج, яда Аллагьу Таала гьажатлы болуп болмай, إلى مخصص, оьзюню болдуртагъан яда болдуртмай зат этеген бир къыр яндан бир гючге, Аллагьу Таалагъа асар этип болагъан. Бир зат да ёкъ Аллагьу Таалагъа асар этип болагъан, бир затны этдирип болагъан, этдирмей алдын алып болагъан. Шо гьали Аллагьу Тааланы сюймагъы, ирадасы мутлакъа деген зат шо. Бир зат булан да асар этип болмай Аллагьны сюймагъына. Гьали бираз алда шу бир затда Аллагьу Таалагъа гьажат тюгюл, бир затгъа етишмек деп айтдыкъ чы, гъаразы ёкъ деп. Шо да неге тюгюл, Аллагьу Тааланы къудраты, сюймагъы мутлакъ, бир затгъа да тирелип, тиренмей. Бир затгъа да гьажатлы тюгюл, бир затны сюйсе, этме сюйсе, Аллагьу Таала турадан оьзю эте. Сонг, وكذا يستحيل عليه تعالى, дагъы да Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда болуп болмайдыр, ألا يكون واحدا, Аллагьу Таала бир болмай, эки болуп, уьч болуп болагъан зат тюгюл. بأن يكون مركبا في ذاته, Аллагьу Таала бир нече бёлюкден жыйылып, шолай да болмай. Шо ягъындан да Аллагьу Таала бир, ай, зат тюгюл. Бёлюклерден жыйылынмагъан Аллагьу Таала. Ажза. Ажза, гесеклерден. Неге тюгюл, гьали любой яратылынгъан тело бёлюклерден жыйыла. Гьали шу ручкада бир нече бёлюгю бар шуну. Шу бёлюп боламы шуну? Бёлюгю бар деген зат, бёлюп боламы шуну, бёлюгю бар. Шо ягъындан да Аллагьу Таала бир. بأن يكون مركبا في، أو يكون له مماثل في ذاته. Яда буса, дагъы да Аллагь йимик, дагъы да башгъа зат ёкъ. Гюч этип болагъан. مماثل, Аллагьу Таалагъа ошагъан зат ёкъ. في ذاته, оьзюню затында, сущностинде, أو صفاته, яда Аллагьу Тааланы йимик сыпаты бар, сыпатлары бар зат ёкъ. Аллагьу Тааланы сыпатларын эсгердик чи биз. Агьа. Къудрат болсун, ирадат болсун, илму болсун. Шо кепде сыпатлары башгъа адамныки ёкъ. أو يكون معه في الوجود مؤثر في فعل من الأفعال. Яда Аллагьу Таала булан бирче бир ишни болдуртуп болагъан ёкъ. Бар зат, гьали о гетген дарс эсгердик ону. Бар да болагъан зат, гьали биз тербенегенибиз, юрюйгенибиз, бар да турадан-тура Аллагьу Тааладан гелеген зат. Бизге биргине бир шонда касбу бар. Шо бир затны, яхшы, яманны гёргенде, шо тангламакъ шо бизден. Яхшы ёлну тангласанг, сенден шо, шо саялгъа сагъа азап бола, савап бола, яхшы буса. Яман ёлну тангламакъ шо да сенден, шо сени касбунг, шогъар да сагъа гюнагь бола зат этсенг. Дагъы къалгъан этилеген иш, яхшы иш болсун, яман иш болсун, бары да Аллагьу Тааладан. Ай, Аллагьу Таала гюч бермесе, Аллагьу Таала шону буюрмаса, буюра дегенден мурат этдире деген зат тюгюл. Шо изну бермесе болмагъа Аллагьу Таала, бир зат да болуп. О саялгъа шо муассир, бир асар этеген зат дюньяда янгыз Аллагьу Тааладан. Англашыламы? Бирев де бир зат да айтмаса, яда савлай бар зат англашыладыр, яда бир зат да англашылмай. وكذا يستحيل عليه تعالى, дагъы да Аллагьу Таалагъа болуп болмайгъан затлардандыр العجز عن ممكن ما. Аллагьу Таала мумкин затлар бар. Гьали мустагьил затлар да тюгюл, важип затлар тюгюл. Олагъа Аллагьу Тааланы ирадаты, къудраты тааллукъ этмей дедик биз. Гьали мумкин, яратма да сюйсе болагъан, сюйсе болмайгъан затланы этмей къоюп, этмей гючю чатмай болмай. Биревню яратма сюйсе Аллагьу Таала, шогъар яратмагъа гючю чатмады деп шолай болуп болагъан зат тюгюл. Мумкин затны Аллагьу Таала къайсын да, сонг дагъы да Аллагьу Таалагъа мустагьил затлардан. ممكن ما дегени любой маъна геле. Любой мумкин. Гьа. وإيجاد شيء من العالم مع كراهته لوجوده. Дагъы да Аллагьу Таалагъа байлавлу болуп болмайгъан затлардыр. Аллагьу Таала дюньядагъы бир затны да яратып болма, яратмай, оьзю сюймей туруп. Сюймей буса, ону яратып болмай. Яратмай дегеним. Гьали сюймей туруп бир затны яратмай Аллагьу Таала. Шо болуп болмай. Сюймеген буса, значит, Аллагьу Таала сюймейген зат болмай. Сюйсе бола. أي عدم إرادته له تعالى. Сюймей туруп Аллагьу Таала болмай. Гьали сюймесе де яратды деп айтылынмай Аллагьу Таалагъа. أو مع الذهول أو الغفلة. Дагъы да Аллагьу Таала бир затны да яратмай مع الذهول. Зугьул деген зат бир затны биледи, сонг унутуп къалды. Гьали бир затны Аллагьу Таала яратма сюеген бир заты бар эди, биледи ону, сонг буса унутуп ону, сонг унутгъан вакътиде шо затны яратып къойду. Бир хантавлукъда болуп болагъан зат тюгюл. أو الغفلة. Гъафла шо хантавлукъ, бу бир затны да билмей. Гьали билмейген затны яратды. Болуп болагъан зат тюгюл. Гьа? Гьа. أو بالتعليل. Бу артдагъы эки сёз, تعليل أو بالطبع, бу бир философланы мазгьабы. Къысгъача англашдыргъанда, бир-бир шолай философлар бар. Гьали дюнья яратылмагъы Аллагь бар саялы бар дей. Ай, Аллагь болмакъ булан шо илла дей дюнья болмакъгъа. Гьали Аллагь барлыгъы автоматически дюнья барлыкъны англашдыра дей. Шо связанный дей. Взаимосвязи бар дей. Аллагь болуп, дюнья болмай болмай дей. Аллагь барлыгъы, значит, дюнья да бар. Илла, Аллагь болмагъы дюнья болмакъгъа илла бола дей. О пасат. Неге тюгюл, Аллагьу Таала бар болгъан, дюнья ёкъ заман. Сонг Аллагьу Таала оьзю сюйген заман яратгъан дюньяны. Сюймеген болгъан буса, гьали болгъунча да яратмас эди бир затны да. О بالتعليل дегенде мунда бу язгъан. Илла, Аллагьу Таала илла тюгюл. Взаимосвязь ёкъ. Дюнья болмакъны да, Аллагь болмакъны да. Бу айтагъан философлар бар, о адашмакъ. О بالطبع. Бу ахырынчысы بالطبع, بالطبع де шу بالتعليل йимик бир башгъалыгъы бар муну. Бу بالطبع деп айтагъанлар, шолай Аллагьу Таала шо связь, причина, следственная причина дейми, не дей огъар? Шолай зат себеп бола Аллагьу Таала дюнья болмагъына дей, тек шонда шарт болса. О да ярайды. О да зат. Шарт шо дюнья болмакъгъа шо заман лап тарыкъ яратмакъ учун асас. Шо дюнья шо затдан болагъан затлар бар буса, шо заман шо яратыла, ёкъ буса яратылынмай. Гьали дюнья булан мисалны англашдырмагъа, булай о булан зат этейим. Гьали таълил бар чы, илла. Гьали, мисал учун, мен айтаман, гьали отну ягъып мен бир затгъа гелтирсем, шо шону яллата деймен. Шо автоматически яллата деймен. Гьали от тийгени булан дагъы кюйде болуп болмай. Гьали, мисал учун, кагъызны отгъа гелтирсем мен, шо кагъыз тийген булан от яллай. Отну табиаты шо. Дур. Гьали олай болгъан сонг, от илла бола, ялламакъ маълул бола. Шо зат, шо не связь дедим мен? Причина, следствие. Нечик? Причина, следствие. Причина, следствие. Гьа. От тийгени булан шо автоматически, сюйсе де, сюймесе де, шо яллай. Шо بالتعليل шо. Бу буса гьали بالطبع. Шо отну тийдиргенде яллай деп айтабыз биз, тек шарт болса. Шарт недир? Шарт шо сув болмаса, мисал учун. Тиймеге тарыкъ, шу шартлары жыйылса яллай. Гьали بالطبع деген зат шо. Маниъ де ёкъ буса, шарт да бар буса, Аллагьу Таала дюнья, шо шарт недир? Бир дюньяны яратмакъ учун бир основной материал болмагъа тарыкъ. Маниъ не бар, не болма бола? Дагъы да бир аллагьлар ёкъ буса, яратма къоймайгъан, шо затлар болмаса, автоматически Аллагь барлыгъы булан дюнья да болма тарыкъ дей. О да бир философлар айтагъан бир пасат, бир англама да къыйын зат, булай алгъанда. О англамаса яхшы. Савап тынч бир баш чайкъаймы, Айсан? Ичи машгъаланы берине. Отну Отну мен затгъа мисал деп гелтирмеймен огъар. Просто шо биринде шарт бар, шарт ёгъун англашдырмакъ учун бир айры мисал йимик айтаман. Сен шуну айтдынг чы. Отну мен, о основной пример тюгюл о. Бит-таълил шо бир де ёкъ. Бит-таълил англашыла. Гьали Аллагь болмагъы булан автоматически дюнья болма тарыкъ дей бир-бир философлар. Аллагьу Таала шо илла дей. Причина дюнья болмакъгъа. А биз нечик айтабыз? Аллагьу Таала оьзю бар, сюйген заман яратгъан дюньяны. Сюймеген болгъан буса, яратмас эди. Тюз ёл шо. Булар айта, таълил дегенде шо илла. Аллагьу Таала илла, автоматически Аллагь барлыгъы булан дюнья да бар. Шу иллагъа мисал. Бит-табъиге мисал. Шо кепде иллагъа ошагъан, Аллагьу Таала барлыгъы булан дюнья да болма тарыкъ дей. Тек шарт бар буса. Шарт недир? Шо дюнья болмакъ учун основной материал бар буса, ал дюньяны яратмагъа материалы да болса. Энди бу да англашылмай. Материал болса, о материалны ким ярата? Къайдан гелеген затдыр о? Шароитлерде отну мисал. Гьа? Ёкъ, шароитлерде отну мисал. Отну мисал гелтир. Ону табиаты ялгъызмы? Балал ёкъ буса. Отну табиаты ялгъызмы деп. Шо тийдирмек, тийдирмек шарт булан. Агьа, шо муламасат бар буса, балал ёкъ буса, шону табиаты шо ишни этмек. Шо табиат булан отну табиаты яллатма. Булар да айта, Аллагьу Тааланы табиаты болмагъы булан дюнья да яратылма тарыкъ, тек шо дюньяны яратмакъ учун аслу шо материал бар буса, башгъа аллагьлар ёкъ буса, ону яратма къоймайгъан, шолай затлар, шартлар зат этсе, бит-табъи дюнья да яратылына дей шо. Англашылды чы гьали шо. Шо яхшы ачылды, шо от булан. Ярай, Аллагь тюз ёлда турма Аллагь насип этсин. Бир аз алгъыш. الجائز في حقه деген мисал болду. Бир алгъыш. Гьа? الجائز في حقه. Гьа, عفوا، عفوا. Бир зат алгъыш. Бу затланы мен айта туруп бир аз айып этмей. Агьа, وكذا. وكذا يستحيل عليه تعالى, дагъы да Аллагьу Таалагъа болуп болмай, Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда الجهل, бир затны билмей къалып болмай Аллагьу Таала. وما في معناه بمعلوم ما. Шо билмей, шогъар ошагъан зат, бир англамай, бир затны билмей, хантав болуп, بمعلوم ما. Ма булай бир, любой бир билинеген затны билмей къалып болмай Аллагьу Таала. Сонг дагъы да Аллагьу Таалагъа болуп болмайгъан зат, والموت, оьлюм, оьлюм болуп болмай, والصمم, сангыравлукъ болуп болмай, والعمى, гёрмейгенлик болуп болмай, والبكم, сёйлемейгенлик болуп болмай Аллагьу Таалагъа. وأضداد هذه الصفات المعنوية. Гьали шу 13 де сыфатны зыддысын гелтирди. Гьали онда етти къалды чы маънавия деген. كونه عالما قادرا. Оланы зыддылары вазигь дей, ачыкъ дей булай да. Ай, эсгермесек де ярай дей. Шуну булан жаизге етишдик гьали, Аллагьу Таала. Ва фикум. Ярай, Аллагь насип этсин пайдаланма. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.